Aleluya. Muihki laikra nani, bara wahma tiara nani. Aima walara, kli kupia kraukanka yamni kum brih aulna. Yang ba nu apia Dawan mita naku wark nani wankisa. Yang ba laiksna wahma nani, bara tiara nani. Kau Dawan briras uplika nani wal kau wilinkira sna naku mensaje kum sermunaia. Naha na yang karniki apia, sakuna Jisas Kraist ba mita wan maisa pakisa ani tekska nani aisaia ba, ani aikuki sermunaia ba naha audio kanak. Kan wark pali sa yawan ba naha tasbara iwi wapi hebenra waia ba. Hebenra plis kum ridi daukan sa Jisas ba upla ul dukia. Sakuna kli upla ul dukia, kuna upla ul ba aita baiki dimaia sa. Wapia langha langha apia. Bara yabal wal dukiara nara wan aisisa. Yawan wira laki kaikaia Matyu wauhkataya ulbankara. Matyu disaipil nani wark daukan ba wark yamnikira brih balan. Matyu ulbanka bara naku aisi kaikisa ba lika Matyu ulban, sem saptika 7 bara borska 13, 14 bara aisi kaikbia ba Aisa nina, Luhpia, Spirit Hulikira ba yumhpa ninara naku wisa: Man nani dur bila sirpi bak dims. Hil pautara auya durka ba bila tara sa. Bara yabalka ba sin tara pali sa. Bamna upla ailal bahak impakisa, sakuna raya kaiara auya durka ba yabalka ba bila sirpi bara karna pali sa. Bahara waia bara upla tila nani baman baha sakisa. Wan walra mensajeka yawan impakaia yabal kum wanki ba. Naiwa baha yabalka tara wal bara sa, yabal wal dukiara aisisa. Kum ba bila tara sa, bara baha ba hil pauta yabalka sa. Kan man daiwan nani wapaika ba drapapa ailal. Yawan kaikisa naha pyuara tuktan sirpi nani pawi takuya ba wina. Kaikisa bip yabalka nani wapan taim ba. Carretera truk baiki luan sat ba, baha daiwan mina baman paunka kat brisa. Daiwan tara wapisa baha nani ba. Drapapa prak brih wapisa. Kan witin nani yabalka laiksa. Bal li disa. Uli wih ai twika pisa. Bara nanara baha mita witin nani yabalka ba pakni prak brisa. Drapapa prak. Kan dia mita nusa witin baha yabalka ba laiksa wapaia. Bara nanara nahara, nanara wan mariki ba yabal wal dukiara. Kaikisma yabal wal dukiara wan aisi aula, bara kum ba lika sirpi lupia sa. Wala ba yabal tara ba hil pauta yabalka sa wisa Baibil na bila. Bara nanara dia mita baha yabal tara ba kau upla lihkisa? Kan yabal tara pain klin, upla ailal wapisa. Bara kli wan nakrara sin diara ailal nani kaikisa. Brinka nani ailal bara sa, yawan kaikras dukia nani. Tasba brinka nani satka na baha yabal tara ba paski brisa. Lujo nani satka, bara mair nani lujoka nani, waitna nani lujoka nani, bara wan taim tasba ba mita mahka wan naraskisa baha lujo nani bara. Bara lujo ba briram taim wahma nani ba dia wisa? Kwala pain dimi sut sakan ai pakitkara kaikan lalah bri taim dia lukuya? Mas cerveza kum pan diaisna. Mas rum kum diaisna. Wahma nani kum kum ai bilara aisisa, tairi kakma kum aubaisna wisa, baha ba marihuana droga diaisa wisa. Tairi kakma sa nina sin nahki mayuni banghwi ba kai. Wahma, tairi kakma mita hil pautara mai bri waisa, pain wan wals. Tairi kakma mita man trik lan takras kama, upla ikras kama, puisin saura la nani dauka lan takras kama. Kuna baha tairika kakma lupi utbisma ba mita hil pautara mai bri waisa. Winam patkas pali. Kuna kaisa wira winam beksa mit muni kaikaia. Kan baha yabalka bara balram taim diara ailal bara sa yabal tarara. Trik nani satka, bisyu nani satka, waitna nani waitna brin satka, mairin nani mairin brih satka, baha yabalka tara ba saurka mita lika paunka prak brisa. Kuna nanara yabal wala ba upla wapras sa, kan baha yabalka balaia ba wahma man nani wan bila kat aisisma, chuch watla ihka baihka upla almuk nani watla, kuna baku apia wahma. Baha yabalka pauni prak mai bri ba sika hil pauta yabalka. Bara naha yabal sirpi na bilam kaikisa, ahkia witin ra bal alki, witin ra impakma ba, ahkia yabalka na bal irbi klin daukma ba. Man lukpara naha na upla almuk baman yabalka. Wahma, tiara, kau Dawan briras uplika sma ba ul man nani dukiam sa naha na. Kuna yabal tara ba swi bangs. Yabal tara ba man ra win takanka apu. Yabal tara ba man ra provecho kumi sin apu. Yabal tara ba man mampara lika, baha lika nu bas, inanka, pat, trabil, klauhanka, prura. Kuna yabal sirpi na bilam kaiksa, pri laka man ra maikaia, lilia laka, rispikkam laka, bawan laka, bara sin solkam lilia, kan yabal sirpi na uya upla impakras. Jisas Kraist baha yabalka ba bilam kaikisa witin wal prawaia. Bara man lukpara yabal tara ba swaki sakan laka apia. Yabal tara ba lika tiwaia raka ban tiwaia. Wih tnata alkan taim prawaisma, Ispel bila kat wisa lago de fuego. Baha yabal tara ba bahara preparar muni swin sa. Yabal sirpi ra preparar muni swin ba las tnata bara wisa, Ispel bila kat wisa vida eterna. Rayaka ban kaiara ban. Bara yabal tara bara wan taim hil pauta. Wali kaia, Baibil ra sin ulban sa hil pauta yabal tara ba. Bara las punto final bara waram taim baha presentar wan munisa. Yabal tara paunka prak ba. Upla nani ailal tuktan pawi taki turi mahka aisan taim dia pas aisuya, yapti aisa sin smalkuya turi warha. Dawan bila sin apia, turi want apia, upla wala apia, turka pas waluya. Bara nanara dia wisa, ai bibiki na mahka turi aisuya, kuna diara tuktan saura turi wata wan lupia pas aisuya tuktan laka. Kuna nu, utla bilara man daukisma yapti aisa, bahara bibi ba sin mahka mai kaikuya, bara man wapankam ba prak bri, kau sirpi na mahka praptis ra auya. Bara nanara ai edadka kum alkan taim, kau ai edadka sin purara waras, 10 año kan taim, mahka witin man daukisma ba warkam ba mahka kangbi kaikuya, mahka bisyu ra kangbuya, bara rum ra kangbuya, bara man dia lan takisma kaka baha warkka ra dimauya, bara nanara bibi kata ba sin yabal tara bara kanghaima kan. Bara yabal sirpi ba mahka witin nitkam takisa naha awarra, man nani bahkia kupiam kraukma baha yabal sirpi ba, rayaka ban kaia ban yabalka ba. Bara nanara tuktan sirpi ba, prias ra blikaia widiska ra, rum atka blikram auya, o droga atka blikram auya, o bara ban sa kaka, chamba taka blikram auya, bal bibi diara maikras ki. Maiam umpira katara karnamra apia win taim, au yang uba sigarit kum din ai dauki na. Baha nani sutka ba, muihki laikra nani, tasba brinka baman. Sakuna naiwa kupiam kraukisna, yabal tara ba swi bangs, yabal sirpi na bilam kaikisa, rayaka ban kaia ban yabalka ba bilam kaikisa. Bara ban sa kaka, naiwa kupiam krauki laki kaiks, maiam wal aisi kaiks, aitani yang Setan warkka daukri, mainka na 30 mani, 20 mani, 40 mani brisna, yang kau Dawan painkira ra warkka na taimki kumi sin dingkras na, bal naha manka na lika yang mahka Dawan ra waisna, mahka solki lakaisna. Maiam wal aisi kaiks, kan Dawan ra waia ba Krismis ra baman apia, mani raya ra baman apia, yua tara baman dukiara apia, kuna man yuam ba nu sma kaka bahmuna luki sakma apia, sakuna Jisas Kraist bila, witin ra pliks, pyu aiskara, pyu banira, bara witin sin sat, ini awarra winankam ba walaia witin lika ai kiama brihki, ridi sa man winankam ba walaia, sakuna yawan wan auya tikisa, kuna Jisas bilam kaiksa, ramyaka ba swakbi sakaia. Muihki laikra nani, na mensajeka na, yabal sirpi ba bris. Yabal tara pat mai wi baku las punto final, tnatara waram taim ba hil pauta wal prawisa, pain wan wali kaia. Yabal sirpi ba nina bliki waram taim, rayaka ban kaiara ban yabalka ba prawisa. Bara nanara naha mensajeka na, maisa pakanka tara kum sa, man nani rayakamra, wahma rayakara, tiara rayakara, bara kau Dawan briras nani rayakara, naha yabal wal na dukiara maisa pakisa. Winam ba laki kaiks wahma, uba bisyu mita yarka mai taibiara, uba kunin laka, uba taiban laka, o walkamra baman, uba unsabanka laka, baha ba Dawan wina apia sa. Naiwa laki kaiks, na mensajeka na walma taim, bris, alki bris, nina bliks, swaki sakan laka yabalka ba nahara sa. Muihki laikra nani, kumi bani Dawan yamni mai munbia, na mensajeka walram ba al sutra. Amen.